Au tobu ena dua siga ni ua, niu rai tu mada ga yani qo, au rai tu a dui roa. A dui roa. Vei mataqali roa ena ga me wasea tu, o cei o ratou muria tu mai o ratou ma, o cei o ratou ma, o cei o ratou ma. Orange, dromodromo, purple. Au qi ini qe. Ai. Ko rau qo rau sia tu ga mai na dua ga ete. O Kuku Silio vata i Naustina. E gona, eda tou mai visivisivi tiko qo, va a veiwe ani, i tou sa marauteni dina valevu. E au mada ga. Me vaka au tu na au sini marautena. Au sa dua ga qu marau niu mai raica e tomata, e levu a tamata, au sega sa tu ga ni kila. E levu a tamata, i manu sota tu bina ni sala ra raici au tu mai niu susu o tu. Ara sega tu bina ni kila ni o yau Silio, va e yaca mai vei Kuku Silio ma, e. Au bau kaso tu ga bata ni roga valevu tu a na bena sigi ni wara tu laga tati o tamata sere. Au kaso tu ina ni ena ga e au ta vakavolea mai, au ta tou soqoni, vakadinadinataki ena vica na peseni sa qai oti qo. Au ta vata mai a yalo. E dua vata ina a yalo datou ena dua soqo. Au qi via tauca ga e dua qu vosa ni vakavinavinaka vakalevu sara vei iratou a vatavata ira lawata ina tamai a siga ni ua, a madigi ni ua me da mai sota ina. Koya gona, au vakavinavinaka vakalevu, au sini kila o cei a liuliu ni komiti. Au kila ga ni na nomudou cakacaka vata. Qo sa qai matai beka ni noda soqo ena loma ni 50 beka se half a century. Me rawa. Me rawa e dua gauna me datou mai sota vata ina. Koya gona. Sa dodonu ga me ratou vakavinavinakataki, o ratou a monataki na tio ena mai rawa a soqo ena siga ni ua. E sega ni mai rawa wale ga a nodatou sota. E mai rawa a nodatou vakamatatataki ina a nodatou matoto. E mai rawa ina. E dua matoto mua tu, e sa matata ni ua. E tio o ira veiwayani da sega ni kila tu. Koya gona au i tou sere ni qe tio. Tara dawavu, dewa yani ina, tevuna yani a veivakamatatataki, me matata ina matoto, mo kila ina we amu. Tomana e matoto rua ina gone yalewa. Vinaka vakalevu, a vatavata ira laga ena siga ni ua, ni mai rawa a noda sota. E dua ga siga ni sota, ia sa bau dua dina siga capotu vinaka na siga ni ua. E cibi ina o ira sema mai Tavuki. Era cibi o ira sema mai Tavuki ena siga, sa mai rawa ena siga ni ua. Vakavinavinaka ina vakalevu vei emudou a komiti ni soqo. Vinaka vakalevu a matua tabu na ena mai vakamanamanataki tio a datou soqo, ni tevu tu mada ga ena so alou. Vinaka vakalevu matua tabu. Ai, au mai tevu na tio ena datou vakamanamanataki a datou soqo. Oti ma, datou qai mai dua yani, datou sere. Datou mai rogoca ena siga ni ua vei iratou a matasere, taligi, tapotu, ratou ti dau muko. Totoka sara ga. Gona, au vakavinavinaka vei edatou yadudua sara. O emuni a gone, o emuni a cauravou, emuni a gone yalewa, emuni a tu donu, vata kei edatou a qase, datou sa lailai. Sa lailai o datou a qase, sa rai tu ira a gone. Sa matoto tu a matata, au mai vakavinavinaka tu yani ena dela datou, au sega ni via tu na niu vakavinavinaka ena vu i Naustina. Au sega ni via wasea. E rairai vinaka vei au a soqo niu a datou sa dua vata mada ga. Vakavinavinaka raraba vei edatou kelekele sere. A yasana e tolu, ma sa mai rogo tu ena siga ni ua. Mai dua tu na qu vosa sa balavu, emudou sa boring pe a. Vinaka sara vakalevu, au mai soli e dua gauna lekaleka, au mai vakavinavinaka tio, sa ene matoa na levu.